Selamat pagi. Jadi selamat melanjutkan puasa buat rekan-rekan yang beragama Islam. Jadi orang baru selesai, ada pekerjaan satu baru selesai. Jadi tadi sore ada penikaman, depe korban tadi siang jam 2. Nyanda ya, jam 2, 14 lewat 2. Jam 2. Jadi sekarat sekarang di rumah sakit. Cuma karena sakit hati, karena sesuatu dan lain hal. Pokoknya karena sakit hati. Itu kekerasan dalam anak dah. Itu depe orang mau fokus. Ini depe pelaku ini. Baru dapa tadi. Soalnya Mister X. Mana? Sajam? Karena lebih tua. Baru Depe BB mana? Barang bukti mana tadi, Bang? Pak De. Pak Kanit. BB-nya mana, Pak Kanit? Kan ngoni kan ngoni cuma di depan gitu. Badik kecil katanya buat keren-kerenan. Buat keren-kerenan mar sudah korban. Katanya bawa ginian keren. Cabut, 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 cabut. Tempeleng tadi. Nih. Tempeleng, karena yang panggil. Ini. Cuma dia lewat tiga. Jadi masih ada Siapa yang bage, Bang? Di situ. Dekon Solar, Mario Rampen, satu. Mario Rampen. David Ambodale. Umur berapa? Woi, kalau ngana pe keluarga yang tong pi tikang, boleh nyanda? Nyanda toh? Jangan kwa, ngoni ini coba kwa. Itu no disuruh sekolah itu penting supaya apa? Biar ngoni nda perlu cari pengalaman sandiri. Itu buku itu pengalaman orang yang dituangkan ke dalam buku. Toh, mengerti? Di pelajaran biologi itu tu perubahan-perubahan sel apa semua. Toh, kalau luka cepat bae bagimana? Itu biar apa? Ngoni nda perlu rasa sakit untuk mo tahu rasa sakit itu seperti apa rasanya. Jadi digambarkan, dituangkan ke dalam buku. Oh iya. Ini pegang bagini. Nah, karena ngana paling tua, ingat atau tahu ngana paling tua, Pak? Pegang. Pele tu muka. Ha. Apa kalau mau cerita, Bang? Sudah, nda apa-apa. Jangan, jangan sekali-sekali ngana angka itu. Oh iya, tetap. Gigi geraham dua pindah di lante. Jadi jangan ngana se buka itu. Terjadi. Ini. Jadi bagaimana? Ngana saki hati kiapa? Sakit hati gagal kawin, Komandan. Gagal? Gagal kawin. Gagal kaweng. Kong? Akhirnya torang di tampa minum, baku pancing mau bikin keributan. Heeh, kong? Balas dendam yang kita ada sakit hati akang ini. Kong sampai jadi begini. Mar kita nyanda, mar kita nyanda tahu mau sampai jadi begini, Komandan. Jadi bukan ini pelaku utamanya, aktor utamanya bukan ini. Jadi awal mula ngoni bagate karena ngana saki hati. Sakit hati. Yo. Maitua so hamil, so tinggal sama-sama tu. So tinggal sama-sama, maitua so hamil. Kong akhirnya dia kawin deng orang laeng. Jauh-jauhkan dariku, jauh-jauhkan. Oke? Untuk bapak kita ada bapak apa? Orang tahu. Oke? Jadi jangan sekali-sekali ngana pe sakit, eh? Ngana se jangke pa orang laeng, eh? Iya, Komandan. Oke? Siapa yang Gantian. Pirang, sini kau. Ada rasa bersalah atau teman-teman ini yang ulang? Sini, sini. Woi, ngana lekas. Sini. Mana rasa bersalah? Pele apa muka? Basandar situ. Itu kertas tampal di muka. Mana paling Jangan sekali-sekali itu kertas turun, eh? Kita iris tu taring. Ini. Jadi ini aktor utama. Berapa kali ngana bage? Sekitar tiga kali, Komandan. Berapa? Tiga. Sekitar Tiga kali. Sekitar tiga kali ngana pe bahasa. Eh? Kasih kuat. Se kuat, se kuat. Nda usah tutup fore bagitu. Kuat sekali. Tiga kali. Ngari. Tiga kali. Iya. Gara-gara kiapa ngana tikang? Itu dia kasih angin. Karena ngana mo tambah angin, Dia nyanda kasih. dia nyanda kase. Akhirnya ngoni bale ulang, ngana eksekusi pa dia. Iya. Itu ngana pe jago, eh? Eh? Woi, kawan, masalah di laut, jangan ngana bawa di darat, mati nanti. Iya, Komandan. Mangarti ngana? Iya, betul, Komandan. Hele Aquaman nimbole talalu lama di darat, musti bacolo-colo di aer. Komandan tanya tadi. Iyo, makanya itu ta bilang. Grup, ngoni pe nama ngoni tiga ini grup pirang-pirang. Sana dapa lia pirang. Ini tahu bagimana? Ini pirang bablang-blang. Mana lia pirang ujung-ujung? Mengerti? Pirang-pirang. Kong ngana, eh, kawan. Iya, Komandan. Iya, kawan. Kiapa ngana? Iya, kawan. Ya, memang torang berkawan, memang torang berkawan. Mantap, mantap. Kita berkawan deng siapa pun. Ngana iblis pun, toh, kalau ngana mampu berinteraksi deng kita, kita anggap ngana kawan. Selagi ngana nda sakiti pa kita. Hah? Nah, dengar. Jangan ngana bakusedu deng kita, karena kita nda suka bakusedu deng iblis. Boleh berkawan, mar bercanda jangan. Iya, iya. Eh? Iya, iya. Kita cabu ngana pe sukma, kita isi dalam botol kayu. Oh no. Mangarti kan? Iya, siap, Komandan. Dengar. Kiapa sampe ngana pe maitua pe keluarga nimau se kaweng deng ngana tu? Kita mau belajar dari pa ngana ini. Dorang nimau se kaweng gara-gara kita pe kelakuan belum taruba, Komandan. Ngana pe kelakuan belum taruba. Belum taruba. Iya, Komandan. Kita aja ini yang menurut kita ini so bagus-bagus. Deng apa? Belum berubah deng apa le? Kita masih tako mo menikah. Jangan sampe ini orang pe anak ini, torang da mo urus. Eh? Kong ngana sandiri ngana sadar ngana belum taruba to? Deng satu, Komandan. Jadi jelas, dengar dulu, jangan ngana tamba-tamba, baru satu ngana so mo tamba. Dengar. Kira-kira ngana kalau so da anak, ini ngana pe anak to, ngana itu pa ngana pe maitua itu kan ngana pe anak to? Iya, Komandan. Baru melahirkan? Tadi malam. Tadi malam, tapi dia so menikah deng orang lain. Orang lain kapan? 3 minggu yang lalu. Nah. Kira-kira itu ngana pe, ngana kan anggap itu ngana pe anak to. Iya, Komandan. Di kemudian hari, anak perempuan laki-laki? Laki-laki dong bilang. Misalnya dia dong bilang, misalnya itu anak perempuan. Kong dia baku dapa deng laki-laki yang sama deng ngana ini. Kira-kira ngana kuatir nda? Kuatir, Komandan. Nah, makanya, de pe cara ngana mo obati, ngana musti jadi orang sukses. To? Siap, Komandan. Kong ngana bli kintal di muka pa ngana pe bini pe rumah, ngana dengar ta da bilang, ini saran paling bagus ini. Iya, Komandan. Eh? Ngana musti jadi orang sukses. Siap, Komandan. Kong ngana badiri, ngana bli kintal, kalo boleh ngana dapa bli tu kintal di ron pa ngana pe calon, mantan calon bini itu pe rumah. Kong ngana kuliling jang kase jalang. Sadis ini. Eh? Supaya de pe laki musti lebe sukses dari ngana. De pe cara bagimana? De pe laki musti da helikopter. Karena nda da jalan kiri kanan. De pe cara bagitu, biar de pe orang tua tabuka biji mata. Iya, siap, Komandan. Eh? Iya, siap, Komandan. Bukang ngana ajak tamang-tamang baminum, iya, siap, akhirnya tikang orang. Untung bukang ngana yang tikang, kalo ngana kita buang kaluar pa ngana. Eh? Iya, Komandan. Kong ngana pa itu, ah? Modal tai dalam puru. Cuma gara-gara orang ngana isi angin, ngana tikang tu orang. Iya, Komandan. Bang, itu tadi apa? Aku masih ingat itu tadi, Don. Yang ini? Bukan. Ini? Yang di rumah pertama. Rumah. Yang tadi gua mau ambil si jaket. Oh, iya. Coba lihat, Pak. Kayak ada yang dua. Iya? Itu ngana pe kaka? Hah? Itu kaka. Bagus. Ini sudah dekat apa, di sana tuh jaket? Nyanda. Ngana pe kaka terlibat nyanda? Nyanda, Komandan. Hah? Nyanda. Waktu itu ngana pe kaka ada di mana? Itu kurang tahu, Komandan. Di bengkel saja dia tadi. Jadi, nyanda samua mo selesaikan deng hal-hal begitu. Iya, Komandan. Eh? Iya. Ngana belum tahu mau mati kapan, sama deng torang belum tahu mati kapan. Nda minta-minta ngana umur panjang, kong orang balas pa ngana pe anak. Eh? Nda salah. Tadi kan ujang. Orang itu nda mau isi angin karena ujang. Betul ya nda? Iya. Karena ujang to? Iya. Jadi ngomong itu orang apa? Orang Batak itu kan. Kalampa. De pe nama, Coba mana? Ini. Dia kan tahu. Dia kan tadi. Ini kan. Sangat tahu sekali, Bang. Eh? Sangat tahu, Bang. Jangan pernah turun untuk kertas. Dia selama di kita ada kurung di rumah terus, kan? Nah, ini. Di luar. Tunggu, tunggu, biking kase bagus de pe topeng. Oke. Ada spidol. Orang mana ni? Cak, ada pulpen situ, Cak. Ens, ada pulpen. Mana? Tenang, ta mo biking bagus de pe. Raut wajah. Ini. Tunggu, wait a minute ya. Coba kamu. Ense. Ya. Ens, jangan ambil de pe muka ya. Ambil begini. Kita mau bikin. kening. Kiapa kita nda sekolah kecantikan? Karena kita pe seni bukan di situ. Seni bukan di situ. Seni cari uang dan percantik orang pe anak. Iya to? Iya. Betul nggak, nda? Betul. Kalau ngana pe menggambar jelek, to, nda mampu ngana mo rias ngana pe cewe, ngana cari doi, to, ngana sewa orang kong rias pa dia. De pe sarung piso warna apa itu? Sarung piso vernis warna kayu. Cuma kita pe seni rupa di sekolah lumayan bagus. Piso gagang terbuat dari kayu, berwarna vernis. Berwarna vernis. Berwarna apa? Vernis. Nah. Sarung terbuat dari kayu berwarna vernis juga. Ini lagi menggambar apa ini? Tenang. Ini bukan sedang menggambar, tapi membentuk. Ini sedang membuat relief dari kertas. Aduh. Nah. Jadi depe sarung terbuat dari kayu. Tenang, kita ini kalau cuma sarung terbuat dari kayu. Sudah. Nah, suka idong Belanda atau idong orang Cina pe model idong? Mau bawa kamari tu? Polsek tu? Iya, maksudnya mau itu tu. Polsek mau, kalau mau tarik ke polsek, itu polsek tapi ambil. Jadi motor jo, babuk. Motor. Babuk, iya, motor. Iya, boleh. Babuk ini jo, sajam. Nggak usah jemput motor. Iya. Karena motor belum ada dapat orang. Sajam jo. Babuk, pisau. Jadi, biasanya supaya idong ini, kalau pa orang idong pesek, supaya kelihatan mancung, depe di atas ini di-bleaching, kase terang, depe bagian dalam torang gelapkan. Mulu dang, mulu. Tenang, tenang. Jadi ini kasih ada efek bayangan. Ada efek bayangan. Jadi di sini ada efek bayangan. Jadi nanti di sini ada eyeshadow sedikit. Taruh di sini, di sini eyeshadow, sini blush on sedikit saja. Kenapa ta bilang bleaching? Idong ini masih putih. Sekarang mulu. Ah, haga-haga lagi ngana. Tertarik kan? Mau belajar? Gitu dong. Ah, bibir-bibir Belanda ini. Ba. Nggak tajam apa pisau ni dia, no? Aduh, lagi-lagi nangkap. Sumbing dia ni. Jangan, eh. Ngoni bagitu. Orang pe nyawa itu. Main-main ngoni. Idong gora ini. Apa tuh, Pak? Sesuai dengan kelakuan. Pegang, pegang. Mister X. Inilah dia apa? Mister X. Sini, sini. Mangada sini. Nah, ini dia. Jadi, sini, sini. Jadi, ngana bage pa dia gara-gara kiapa? Dia nyak kase angin. Karena apa? Nyak kase angin. Dia nyak kase angin. Iya. Angin apa? Tega skali ngana ini dia. Coba tanya. Ada idong, idong tinggi, men. Coba. Tanya kenapa kok bisa? Biar keren kan? Tunggu di sini. Supaya ada titiknya. Oke. Dengar. Kalau ngana pe keluarga yang jadi korban, bagaimana? Sakit hati, no, bener. Hah? Cuma sakit hati? Cuma sakit hati. Ah, kasihan. Amazing banget ngana ini. Di mana ngana pe hati? Eh? Berapa kali ngana tikang? Tiga. Tiga kali ngana tikang. Iya. Kong ngana anggap da tikang itu sama deng da kuti di talinga? Hah? Nyanda, bener. Nyanda? Iya. Kong ngana cuma slow-slow, santai-santai. Hah? Nyanda. Hah? Nyanda. Ngana pe keluarga so tau ngana da tikang orang tadi? Sudah. Sudah? Iya. Kong waktu torang datang tadi, waktu torang datang ka rumah, ngana pe keluarga pura-pura gila, nintau. Hah? Sapa, Pak? Mo cari sapa, Pak? Hah? Cuma yang tahu yang itu perempuan tadi. Iyo no yang da sambut pa torang to? Kong so pegang HP mo telfon kiri kanan. Hah? Eh, sekarang nda ada lagi bahasa-bahasa orang besar, orang besar. Eh? Iya, benar. Nda ada lagi. Sama di mata hukum. Nah, memang itu orang itu da duduk-duduk. Beda kok kalau ngoni dua da baku pasang da sama-sama siap dang. Kong tangan kosong kwa, bukang ngana mo pake-pake sajam bagitu. Ih, kiapa so peot ini? So mancung ke dalam ni idong. Eh? Jangan. Kong itu orang da merantau kamari, ka Manado, da cari doi. Eh? Iya, benar. Iyo, ini yang di dekat pacuan, dekat pacuan kuda, Kampung Bugis. Di Kampung Bugis kejadian. Jadi itu, kejadian tadi siang jam 2.02. Oh, jam 14, jam 14.02 waktu Indonesia Tengah. Kang hobi. Cepat tawa. Sudah semua su kirim. Sampai foto, sampai semua foto. Tunggu, tunggu. Sapa makang puji di ini? Nama IG Jurus Lari Jiwa. Woi, kong ngana yang punya motor sapa? Waktu ngoni baku gonceng tadi? Yang bawa motor kita. Cuma ngana yang bawa motor? Ada pinjam pa kaka. Ada pinjam pa? Pa kaka. Pa ngana pe kaka. Karena motor kempes ban. Hah? Motor kempes ban. Kong? Kong apa? Mau Kong apa? Mo pi tamba angin. Ngana tahu dari mana torang dapa tahu ngoni tiga? Dari motor kempes ban. Torang da pi cari ada 13.617 motor dan dapa salah satu nga pe motor yang kempes ban. Toh? Penikaman di mana? So dapat depe TSK? Oh, sudah, plak, plak. Oke, siap. Depe TSK sudah di belakang, sudah di sel belakang. Nanti kalau ada acara, bukan, jadi ini penikaman tadi pagi. Iya, iya, iya. Yang penikaman. Mana tuh apa? Pisau, Cak, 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 ambil pisau, Cak. Cak, lapsi, Cak, ada. Lapsi. Jadi, nanti abis ini baru ta mo bacarita deng dia lebih dalam. Karena masih live. Depe BB masih ada darah, belum kase bersih. Oke. Jadi masih ada darah. Tunggu, ada yang kurang. Ini yang kurang. Kan saya bilang masih lambat. 16 jam. Dia masih lambat gitu, 16 jam lagi. Depe cerita Mister X ini. Mister X. Cuma bilang. Kita jangan bilang kalau Mister X. Cuma kasih tahu, oke, kasih tahu. Makasih ya. Siap, Bunda. Nggak apa-apa. Sini. Dekat sini. Baru yang buat tikang, iyo, ada, masih ada di Rumah Sakit Teling. Sini. Jangan, jangan bawa, bah. Sini. Tangan angka. Berdoa. Tunggu. Bicara.